Vengsak chanchinthar a tiemtu Lalzamlo Ringste. Vawisun hi March ni 11 a nia. Zani khan ei nunghak Lalvarmawi chu Mathekona a ṭhang ve a, ticket a lo lak a, naupang a ngai chu meiser panga pei hung chawi lo chun Mathekova ṭhang thei ni naw ni ti thu a hril. Ei nunghak Lalvarmawi chu zani zan tieng khan dar 4 channan sunbu a fak a, a fak lai chun thungna an thung ding a theinghil a, a vawi sa bawk. Zani lai khan ei unaunu Lalpanmawi chu an thungna a thal baharin a tlu a, mei a bo a, mi belhai hum a sir buk vawng thu ei dawng bawk. Zani zan khan ei tlangval Zasai le Zarthangsu chu tuin sila an fe sawt tawmin a ulrahai kawtei an lak fak a, tlangval Zarthangsu chu a inlu suo a, a kawtei fak lai an tla hmel a ṭhin naw a, a ruolpa Zasaiin a lawm taluo a, a vawi che rakin a nuisan. Zani zan tieng khan ei unaunu Lalfelkim chu a naupa ball suk hmang zawng dingin khawdung khawvai vengtlang vengsak a hrut a, a naupa a ṭhuoi kolona khawlan le inball petna tiin a zawngpui a, a hmu naw a, a pasal Zarthangsu chu a ko a, an rengin ball chu an zawng a nih. Ball an zawng zo chun a nauhai thuomhnaw a kim ding tiin a nauhai thuomhnaw bag chu a phawr a, pakhatin a nauhai thuomhnaw chu a tiem thu ei dawng bawk a nih. Pi Lalmalsawmkim a tuibur chu Pi Lalthakimin hmum sin a nuom a, Pi Malsawmkimin, "Pi, i tarte hmum sin naw rawh, ngaki i bau inkawng," a ti a. A phal naw sa sa chun Pi Lalthakimin a hmum lui a. Pi Lalmalsawmkim chu an zawng ṭha khel lai chun a hung vawi a, Pi Lalthakim a lawm taluo a, a zar far rak thu ei dawng a nih. Vengsaka Pu Lalbik vel a thingpui chu Pi Chullo a naupa Israel an ti pan a va dawn a, inhnik a ti ta la, no 15 a dawn vawng thu ei dawng a nih. Ei pi Pi Lalthakim chu a compound a, an sumphuk a, a marawihai le zawng ṭha an khel lai chun Pi Malsawmkim a va ṭhang ve a, a ṭawng ṭawng lai chun a hnung tieng sumphuk a, a hnung bahakin a tla a, a naupa a chin tak chu a zawng ṭha chawi lai a ṭit taluo leiin a lem sa thu ei dawng. Ei unaunu Pi Lalchullo a parte a inkuoma a tu chu mawi a ti em em a, mi them ding khom a phal naw a, naupangin an them tum chun a them man le a en man nitin mi pakhata cheng 10 a lak tum ti thu ei dawng bawk a, parte kumtlung par an ti hi nuhai dei, pahai dei tihaia, khawtlang dei tihaia hin a poimaw em em a nih ti a lo hril pek tawl a nih. Inlai popo a thlarau film changna dinga in inhawi tak le inhme tak Pi Thamawi in chu vawisun chen hin a la ngir a, hi in hi thlarau film changna dingin vengsak ṭhalaihai chun ṭha an ti tlang hle thu ei dawng a nih. Pi Thamawi a tui um dawng chu ruo sur ta sien la, tiin ṭhal lai tak kawnfar a lo siem lawk thu ei dawng a. Zan tieng zat ruo sur sien la, ka tui umhai hi bit ta sien la, tui chawi bang ta lang, nitin tina ka tui chawi hi um ta naw sien la, tiin ṭhal khom chu a nghawk nuom tu ti thu ei dawng. Pi Thamawi le Pi Malsawmkim vawk in chu, Pi Thamawiin ka vawk in a ṭha lem a ti a, Pi Malsawmkimin i nek deiin ka vawk in a ṭha a ti a, vawk in chungchanga thun lungawi naw ve ve in, zani zan tieng khan an insel nasa hle thu ei hriet a, vawk in hi a ṭha le ṭha naw thuin mawphur naw tiin Pi Malsawmkim chun a ruolnu Pi Thamawi vawk in chu a chung puk rukin a deng pek a, Pi Thamawi lung a san hle thu ei dawng. Pi Thamawi vawk in tlanga hmawng chu pusingin an ro em em a, a kum le vela inhnawm khawm a phal naw a, nitin mi a en ruokin a gah zing hlak ti thu ei dawng bawk a. Hi hmawng hi ti laia mi a an ta leiin pusinga chun a hlu bek bek ti thu ei dawng. Zani zan tieng khan ei tlangval Abraham chun kamantari kizia 50'n a lak a, tlangval mi pahni'n an zawng a, zingkar bufak hma an zawng, zan tieng dar 4 channa chun an zawng chu kizia hni da, le da chau chau an hmu leiin a lung a awi nawh. Ei unau Aisai nuhmei pawlhai thingpui chu an hnik em em a, tlangval mi pahni'n an dawn a, an hnik an ti leiin dawn tho an nuom a, a lawm luh leiin Pi Tete chu an thungna inthokin a vawi a, Madam nu Hlupui chun a lo lawm em em a, a zun chemel pi che rakin a lo lawm. Ei unaupa Lalthlansang a kamantara zawng chu hlawtling an ti em em a, a zuk en a, tha fan khawp el a, a dang hmu ding a um pek ta si nawh, a lungsenin a sat chen hang thu ei hriet a nih. Lekhanghai po kha chanchinthar ei pung theihai chu ni sien la, chanchinthar lo ngaithlatuhai po po in rengin i hmu inhnik takin inin ni hmangin hawi seng ta ro. Chanchinthar hi fiemthu le titak, thutak, tiem sa pei ei tih. Ka lawm ie.